Ai, jibeak de bogoa madeak jungua ku rangen, jungua mosong imbo ne, jungua nu ba lebiak si jungua ku. Mai jungua ku sudo, maliak me jungua nu rangen mosong kulo ne. Oi, ina ina de dio. Jungua nu ba rangen long, namo ke long karaoke, ogen ade tenak mik o keluar nak long, melapo tenak mik keluar nak long, madeak tun nak mik keluar nak long. O ba ko ya, rangen long ne namo ke long karaoke. Coa teko ko me karaoke, teko leme ne namo keleak uleak ne long o gero. Eba jungua nu ne sapei kutu me jungua nu lok petong anu ya. Oi, jok madeak ne sudo ba, sudo ndro. Ai, jaman ceklik yo ba, lok namo lok temtuat ba saro, lok kendegen tu lok tuat ya saro, biak saro na. Ajai ma jaman ceklik, sudo ba bogoa-bogoa jungua rangen long no. Ha, ko yo yo baik ba ko alau dumei mesoa kersiap, ko alau moi bioa di o mesoa gara, po'ong, pucuk tekatang. Alau ko moi Bioa Tawen, beneram di o, ako ko sengok. Jibeak ko kekopoa, bi ge ko kopoa ceklik ba, kekopoa be cekatau lada be, bogoa madeak tun. Ha, udi sudo di madeak tun be, ma udi catu catun catu mimo. Ha, gego di bogoa cekere aku tu kena, aku tu ada, aku tu serba pao. Ha, termasuk ba ko madeak uku be, amen ko madeak uku, awas ko. Do kulo udi, amen tun semapei-mapei jibeak masa ige, belum tesiawin adeak ne o. Amen ko coa as kemleak uku, ko magea uku yo. Uku, amen uku ni coa as kemleak tun, magea ku tun o. Ha, uku ba cuk ko as kemleak ko. Ha, tapi te harus ade tanggung jawab be. Amen simal getoi ko coa as kemleak uku, ha, ko harus mawak be, ko catau je tegen lanjau ko pele au bae no. Jok madeak ngen udi dau, jibeak ba masa ige de jaman ceklik, jaman legeu yo yo. Ha, tepanes segala hal ne ya, bumei be bumei ba bi panes. Mako ne udi yo yo jibeak awei long karaoke no, milak mdek no pap ngau pap ngau. Coa as kemleak tun, coa as kemleak uku, ko magea uku, jibeak ko magea de luyen ne. Luyen coa ge jawaban ne. Coa, amen ko coa as kemleak uku, ko magea uku, jibeak. Uku pun yo kulo, amen ku coa as kemleak ko, sudo ya, ku magea ko. Amen ko awei agak-agak madeak uku coa ge bukti, ko nadau ku ko. Ha, madeak uku coa tetegen ne, coa sawei nadeak ne, nadau ku ko. Do kulo, amen ade tun semapei-mapei, jibeak masa ige, do badu domba. Amen ade tun adu domba, ha, do tawai bae si, amen te belago be si tawai, ge adu domba be tawai si. Nadeak de ken ite, ite do bodong. Nah, mulai uyo ko jibeak uga ba madeak uku. Amen sudo, amen ko uga madeak uku tanpa bukti kenyataan jano-jano, sudo, coa si serai wen adeak nu o, ko nadau ku nak Polres, ko mbin ku mai Polda di o. Ha, kingat bagiak udi dau. Ide jaman teceklik, jaman tejano, segala hal legeu awei potongan yo yo yo. Ha, baik ba udi kopoa ngen kersiap di o, kopoa udi ngen kijing, ha, mok kijing, mok kersiap. Baik kopoa wi o, kopoa nana pun po'ong di o, muk po'ong. Jibeak ko kopoa sesamo udi. Sudo ba udi nak berno o, baik udi ngesok, baik udi tidua, baik udi alau moi perkumpulan agamo di o, tau gen ne be udi be. Gigo udi kekopoa coa te tegen ne be. Ha. Tekadeak, coa de de madeak tun de, tekadeak. De masalah yo ija masalah yo baru, kade kede kecek tekadeak o. Ha, be tekadeak coa uku, api dio, coa uku dio, coa. Ha, ayo de be belago samo udi. Nano udi di kopoa be ne, udi gaduak aji bak ndrai. Ha, jok madeak ngen ko yo igai. Amen ko coa as kemleak uku, ko harus menjelaskan, jibeak ko asa coa coa as ne be, ku manye be ko peleo ya. Ui yo. Jungua nu berengelong ne, long long karaoke, gem gam gem gam tetemege pao ne. Ko dadak.